Al sutra mihtam alki, siempre pitka fresca ima wala. Laikula tara blikisna, al sutra Miskitu lawana lalihkra nani sutra. Wel, invit mai muni want sna kau man na kanalkara suscribir takras sma kaka wira pali dauks, porque wik wala bilara yang lawana raya ba publicar munri kabia, man kakaira, man kakaira apia nani lawanka sutra. Wel, laikula blikisna wan wahmika States tani wina wan ulbisma nani sutra, Ohio, Oklahoma, Texas, ban ba wina Kentucky wina sin wan ulbisa bara sa, Miskitu ailal wark taki bara sa, wel, laikula bris. Ba wina Puerto Lempira tawan, wel, lamkula tara maiki want sna wan wahmika nani wan ulbisma ba dukiara, tingki, help wan munisma ba dukiara. Ba wina Nicaragua sonikara sin bara sa, Bilwi, Waspam nanira bara sa, wan paisanuka nani sin wan ulbisa. Ba wina Panamá sonikara sin bara sa, bara Miskitu ailal bara sa, Miskitu sika tasba aiska bara bara sa, wel, laikula tara bris. Ba wina man amya tibiara, man sika Miskitu, aisara muihta, pira muihta, pulra muihta ba amya tibiara. Laikula bris.